Heute verleihen wir in der Gemeinde St. Ulrich das Zertifikat familienfreundliche Gemeinde. Das ist die sechste Gemeinde, die dieses Zertifikat bekommt. Und ich muss sagen, ich freue mich sehr, heute hier zu sein, denn es ist schön zu sehen, wie viel Netzwerk es hier in der Gemeinde gibt und welche Rahmenbedingungen geschaffen werden, damit Familien ein gutes Leben haben, aber vor allem auch, damit Kinder und junge Menschen in der Gemeinde gut aufwachsen können. Beh, la Provincia e noi come Agenzia per la Famiglia crediamo molto in questo audit per i comuni, per aumentare la loro sensibilità in confronto alle famiglie che va da 0 fino a 99 anni. Sono loro che sono l'ente più vicino alle famiglie, al bisogno delle famiglie, e se riusciamo a fare lì una rete, un lavoro in rete, penso che siamo a buon punto. Urtijëi à giatà chësta Auditierung, ajache l Chemun d'Urtijëi fej truep per la families, ma messon dì che dajon inant chësc premio, ajache l ie dantaldut per la lies y per la istituzions che fej chësc gran lëur tl ciamp per la families. Nëus on na grandiscima rë cun plu de 80 lies, n grumon d'istituzions che mët a jì d'uni sort de cosses, bele mé a pensé duta l'ativiteies per l instà, la scoles, la scolines, ma nce la lies che mët a jì mo sëuraprò d'uni sort d'ativiteies per i pitli mutons, per i plu majeri, ma nce per la jënt de tëmp, coche la mensa per i vedli, coche l Deor al maieu, coche per ejëmpl la Kleiderkammer y n grumon d'autra cosses, y sënti iló dassënn de gra per dut chël che i fej. Chësc ie sambën n zertificat che per nëus à na gran mpurtanza, l ie l resultat de truep lëur che ie unì fat dantaldut dala referënta al soziel, Martina Comploi, y dala culaburadëures dl chemun, che à ti ultimi mënsc messù lauré dassënn per giaté l zertificat. Y ie rate, l ie veramënter merit de truepa persones che l on giatà, dantaldut nce dla lies d'Urtijëi y de Gherdëina, che dà n grandiscim cuntribut a fé ora d'Urtijëi n chemun che ie daujin ala families, che pieta veramënter truepa alternatives, truepa puscibleteies, dantaldut nce ai pitli y ai jëuni. L ie sambën nce n chemun nia saurì, sce penson dut cie che suzed tres l turism, che ie sambën na grandiscima forza, n grandiscim vantaje che on, ma che cumporta nce che l ie rie abiné cuatieres, che l ie dantaldut nce lià cun priejes plutosc auc, che ie segur la gran ndesfideda che on al mumënt, ma ie spere sambën veramënter nce che de gra a chësc zertificat che se tulon su n pue l mpëni de cialé veramënter de lauré de chësc viers y deberieda cun la Provinzia nce d'abiné soluzions per mëter a despusizion cuatieres mesanamënter a priesc per la jënt da tlo che tën viva la cultura y la sozietà d'Urtijëi.